A fa i go alikiman anga lukuman fu Lutu Media. A tide, a di 10 tide fu a wan mun fu bakaa yali 2026. De a ini a programa fu Ondoosuku go moo fawe. A mamanten kande i sa si a ini den WhatsApp group efu a social media pe wi Lutu Media seefi paati wan video pe we si wan pikin e siibi na wan sikoo doomofu pe wan baala felon en, akisi en san ai du na ape. Wi Lutu Media seefi meke contact anga a baala de fu taigi wi go moo fawe abaa a video na ape. Bakadati, wi Lutu Media meke en moiti taanga taanga fu go ondoosuku go moo fawe fu sabi den sama fu a yonkuu baala ya so. Nownow ya so u de anga a mma fu a boi di de na a video na ape fu a taigi wi go moo fawe abaa sowan sani fa a du fende peesi. Sondee fegete wan taa video fu wan taa yonkuu baala e paati na social media, di a taki na a seefi baala di siibi a ganda ape de na a video de, a ná tuu. Bika doo ya so u de leti a ini a osu pe a boi e tan, ne en fesi e luku ala den foto anga ala den video, na a seefi sama seefi seefi. Kon u go aliki go moo fawe san a yonkuu baala seefi o taigi wi, fa sowan sani du fende peesi. Bakadati na u go teke a mma. Na u de anga a pikin boi seefi fu a taigi u go moo fawe fa ai go. I sa taigi wi fa a sani pasa, bika a ini a video i seefi e taki i mma poti yu a doo. San pasa? A ná mi mma poti mi a doo, a mi seefi go a doo. Na saide i taki a i mma poti i a doo di de e felon i? Bika mi be e feele fu den fon mi. Ma fa i du kon anga a denki taki i mu go a doo seefi? San pasa? Mi go fufuu beele a ini fu bali ini. Ne di mi mma taki a o fon mi, ne mi feele, ne mi lon gwe. Ne mi ná kon a osu moo. Omen yuu a sani de e pasa anga di i lon gwe, fa i du go fende sani go tei, bika mi denki fa na wan makai fu wan laken, fa i du go, pe i fende a sani de? A ini a bai, kon kon teke en. Ma di i kon teke en, no wan sama á si fu bali i, no? Omen yuu i gwe, a ganda i siibi tuutuu efu na a musu de ya i gwe? A ganda mi siibi. Ete wan leisi, a fosi toon de i go siibi a ganda efu i be siibi a ganda kaba? Eeye. A fosi toon de? Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na u seefi yee na, oke, i seefi yee a mma taki fu akisi a taki saide meke i go, ma saide meke i go fufuu a beele a ini a tuutuu? Ya e fende, den ná e gi i nyanyan, san pasa? Sondee fegete ala den vraag di u akisi, a mma de leti ya e aliki wi fu a boi seefi piki anga en mofu. Saide meke i go fufuu a beele? Ya e fende san fu nyan? Oka, i mma ná e luku i bun, san pasa? A ná taki mi mma ná e luku mi bun, mi ná e fende san fu nyan, a kownu mi go teke. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, enke fa u be taigi u, na u de anga a mma seefi nownow ya so. I sa taigi wi go moo fawe fa sowan situwasi man fende peesi? Mi seefi á sabi fa a boi ya du man kon anga a denki de fu du a sowtu sani ya anga mi a goontapu. A Gadu wawan sabi, bika mi ná e kiya mi pikin fu a ganda. Fa u de a ini a goontapu ya, ala sama a Gadu e kai fu yeepi u luku pikin. Mi á sa luku pikin, a Gadu mi e kai anga lanti. Ma mi e meke ala moiti fu den tan bun. Ma omen yuu ya si a boi fi i a osu moo? A lu fu sigisi so mi didon a bedi tapu ya so. Ne a taampu na a baka doo, di a sisa komoto a sikoo, ne a opo a doo kon, ne a gwe. Da mi á be e denki taki di a o gwe, di a o si taki den taa pikin go a osu, a o daai kon baka. Kon taki 6 yuu bakadina. Ne a komoto a osu. Ma di a komoto a osu 6 yuu bakadina, i suku en taki a boi fi i á de a osu? Mi sabi taki a go a doose, a o go pee anga den taawan, di a yuu doo a o daai kon a osu baka. Mi á be e denki taki a o daai kon de anga en o kii en. Bika mi sabi taki winsi mi be go ne en baka seefi a be o lon gwe. Bika di a sisa go kai en fu a kon a ini osu, ne a lon gwe go kibii. Ma di a lon go kibii, 6 yuu go doo 5 yuu mamanten, i suku en efu i á suku en? Mi opo suku a neti, da a ini a couloir ini. Bika mi be denki a o kon siibi fika a ini a couloir. Mi opo luku en de te fu 1 yuu a neti a ini a couloir, ala peesi kon pii, mi ná si en. Mi ná si ná wan sama. Mi ná be e denki taki na anda a o go. Mi á be e denki taki a so a be abi deki ati. Ma di i suku en, di i á fende en, i á kon anga wan feele taki i mu kai sikowtu, kai sama fu suku en go moo fawe? No, bika mi denki taki kande a be o go a wan fu den voisine fu mi ya so, da fa a yuu be gwe, mamanten den o tyai en kon a osu ofu so, mi á kon anga den denki de seefi seefi taki a o go siibi a ganda. Ma yu nownow enke mma, fa i e denki fu so wan situwasi taki wan pikin fu, mi á sabi omen yali a pikin abi? 9 yali a abi. A 9 yali, siibi a ganda fu te enke 5 yuu mamanten fu sama mu si en, enke mamanten a mu kon a osu. Fa i e denki fu so wan situwasi? Mi á fii bun seefi, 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 seefi. Ná pikin booko a boi ya booko mi. Noiti mi á be poti a denki de fi en. Noiti. 9 yali, mi denki taki wan pikin di e go a sikoo ete, fa a tan na a se fu a sikoo, ai go a sikoo bun fasi fu, san i sa taigi u na a pisi de? A nái go a sikoo moo, den puu en a sikoo. A basi fu a sikoo taki á wani en a ini a sikoo ini moo, ai ligei. A puu en. Nownow a moiti mi e meke, mi go na a CMP fu den yeepi mi anga en. Fu den sa fa a sa go a sikoo baka, a nái go a sikoo moo. Di a komoto, fosi a komoto na a sikoo, a basi fu a sikoo be taigi mi taki a o gi en wan laatste kans. Den be taki fu mi tyai en go na a dei, wan sama gi mi wan idee taki mi tyai en go gi den sikowtu na Albina. Di mi tyai en go, den taki mi fika en, den o taki anga en. Mi fika en be na 1 yuu langa, den taki anga en, den taki fu mi go teke en baka, fu a sama baka, da mi tyai en go baka, ofu mi beli den. Mi denki a be o kengi. Ma a se ya so, i suku yeepi na a se fu Faansi? No, bika mi á, fa mi de dya, gwenti du den sani de, da mi á kaba sabi san fu den sani de. Ma i taigi u wan sani taki den puu a pikin a sikoo, wan pikin fu 9 yali, ma a ini a weiti, kande den sama di sabi go moo fawe, u sa piki u na a pisi na ape, efu a pikin á abi 16 yali, i á man puu a sikoo kon so. San a directrice taigi en, sowtu sikoo a pikin ya e go, fi i mu taigi u go moo fawe? Na Jacques Voyer 1 a be e go leti a Vampire ya so. A directrice taigi mi taki na fu di ai ligei a ini sikoo, den nengee fu a sikoo ini, ala den sabi en taki ai ligei, ná wan fu den á wani en a ini en classe. Da enseefi á wani en a ini sikoo ini moo. Ne a puu en, a gi mi juste wan lettre de radiation. A á gi mi wan motif a pampila tapu taki na fu so so meke mi puu a pikin a sikoo. A gi taa pikin mankeli. Neks, a du gaan ogii sani a ini a sikoo ini. A pikin be e go a sikoo ala dei, kon taki a be e tan á go a sikoo? Ala dei ai komoto a osu ya, na a yuu go a sikoo. Den renvoyer a pikin seefi hii mun. Mi enke mma de a osu ya no sabi taki den renvoyer a pikin. Ma ai komoto a osu ya taki ai go a sikoo, da mi de a osu ya taki mi pikin de a sikoo. Te u e lasi sikoo baka, da ai go sidon tyai u, da a waka kon a osu. Oke, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na a pisi ya so mi denki taki a ini a weiti fu Faansi, te wan pikin á abi 16 yali, mi á denki i sa puu a sikoo so, efu kande u á sabi go moo fawe, ma sama di sabi go moo fawe fu man tyai wan yeepi kon, da u akisi u anga lesipeki taki fu u tyai kon. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u seefi yee kaba san na a situwasi di pasa, bika enke fa a boi seefi taki nownow de taki a de a go fu go teke a beele a ini san fu san, a ini a poubelle. Na fu wan fasi meke u akisi so, ma pe a papa fu a boi ya de? Ná ya a de, pe u, mi á sabi san fi en. Oke, dati wani taki no wan manengee á de a ini a osu, a i wawan e luku fu den pikin fi i. Bika u si taki i abi wan taa meisje ya tu. Omen yali a abi? 2 yali. Mi yee enke i be e taki wan sani fosi u koti en taki i meke moiti anga a papa fu a papa fu a yeepi anga a pikin, san a papa taigi i? Ai occupé fi en sani a kaba. Kon taki a nái kon gi wan ana anga a solugu fu a pikin? Mi meke moiti anga en te mi weli. Na fu solugu, fu yeepi mi luku en fu a komoto sama. Na di a boi go suku a nyanyan sani kaba a ini a poubelle, na a taanga ai taanga gi i fu luku fu den, efu san pasa meke i si taki a go suku nyanyan sani a ini a poubelle? No, nyanyan sani nái mankeli den pikin fu mi, nyanyan sani nái mankeli a ini mi osu. Boli boli nyanyan de a ini patu, den kon nyanyan de a suwa, a suwa bika den nái nyan en. Ma a sani di a du a so ete wan leisi, na fosi toon a den, efu kande a be go a ganda kaba omen lati neti a be kon a osu? A á go siibi a ganda noiti ete, a fosi toon a den. Oke, na nownow, san i e wakiti fu a situwasi enke fa a pasa, san i e wakiti fu sowtu kengi mu kon, san i e wakiti? Nownow a moiti mi o meke anga enseefi. Bika a kaba ai kaba soso, mi á wani a kaba soso. Oke, gaantangi fi i.